Tus txog no, ob tug heev nyuj no tab tom yuav sib ntsis dag zog no tiam sis tus tom hauv ntej no tais caus lawm xwb, khiav ncaj nraim lawm li. Tus no loj zog, tus tod me zog ces khiav nrawm nroos lawm xwb lauj. Mus qab hau li. Ces sawv daws peb yuav mus saib pob zeb pob tsuas dua na, saib dua daim me duab uas hais tias niam nkauj ntsuab thiab txiv nraug nas no na. Ib txhia saib ib txhia cem mas yuav lom zem heev nawb. Ntu no na, peb cov kwv tij nyob rau sab Nyab Laj ces peb tseem mus tej txoj kev txom txom nyem zoo nkaus li qhov muag pom no na. Mus rau tim tej ncees zeb ncees tsuas no dhau rau tom tej lawm. Thauj tej nyuag txoj me me es mus thauj pob kws ib puas tsav yam los zoo li no xwb na. Ces txoj no ces yog lawv txoj loj zog, lawv tseem tuaj ua rau cov kwv tij Hmoob mus liaj mus teb pob zeb nkaus xwb na. Tsis zoo li lwm lub teb chaws es lawv tau kev tiaj kev tus, ho peb cov nyob toj siab ces ua kev nce mus pem tej roob lawm li xwb. Ces qhov no kuv yuav rov qab tuaj mus thaij dua niam nkauj ntsuab thiab txiv nraug nas daim duab rau sawv daws saib kom sawv daws tau sib ceg lawm. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, zoo siab rov qab los tso dua thiab thaij daim duab uas yog niam nkauj ntsuab thiab txiv nraug nas nkawd tau thaij tseg cia nyob rau phab tsuas no rau peb sawv daws tau saib. Uas ib txhia los kuj hnov hnov lawm, ib txhia los tsis tau hnov tej laus piav keeb kwm hais txog niam nkauj ntsuab thiab txiv nraug nas nkawd lub neej uas thaum ntuj rhawv teb xeeb. Tiam sis ib txhia los paub lawm, ib txhia los kuj tsis paub, kuv los kuv kuj tsis paub, tsuas yog hnov cov laus piav thiab xwb. Ces lawv kuj yeej piav thiab lawv qhia, ces peb tuaj mus dhau txoj kev no ces lawv yeej taw hais tias nkawd ces yog ob tus no, tus aub ces yog tus no. Ces kuv yuav muab ua rau kom sawv daws pom hais tias nws yog tus twg thiab tus twg, kom sawv daws pom meej. Ib txhia los tsis to taub ces kuj sau ntawv tuaj cem kuv li ub li no. Tiam sis kuv tsis tu siab rau qhov tias tej thaum kuv ua, kuv tsis paub muab kho rau nej pom hais tias nws yog tus twg thiab nyob qhov twg, ces nej thiaj sau ntawv li ntawd rau kuv. Ib txhia los kuj hais tias yog dag xwb no. Tiam sis tsis ua cas, qhov no ces nws yog pob zeb pob tsuas, xeeb txawm xwb los xyov yog li cas. Tiam sis ib qho zoo siab tshaj plaws kuv yuav muab ua rau kom peb sawv daws pom na, sawv daws pom hais tias nws yog tus zoo li cas nyob li cas, ces sawv daws thiaj pom meej hais tias nws, tej zaum puav nws kuj yog ib daim duab thiab tiag, tiam sis ib tug ces nws muaj lub qhov muag zoo ces nws yuav saib pom, ib txhia ces nws yuav saib tsis pom, ces yog kuv yuav tau muab ua kom es nws muaj lub yam ntxwv li tus tib neeg, es nej thiaj pom hais tias nws yog tus twg. Ho ib qho los tus aub los kuv yuav muab sau kom nej pom hais tias nws yog tus aub na, ces nej thiaj li paub tias nws yog tus aub. Ho yog tsis li ntawd ces sawv daws pheej sau tuaj rau kuv hais tias kuv dag xwb. Kuv yeej tsis xav dag nej, kuv yeej yuav qhia nej hais tias nws yog li no xwb, ces nej saib ces nej pom nej paub tias yog li ntawd xwb. Ho yog kuv dag nej kuv yeej tsis tau dab tsi na, tiam sis kuv tsuas yog qhia kom sawv daws paub tias o, keeb kwm hais tseg tej zaum puav nws yog pob zeb pob tsuas xwb los nws muaj li ntawd thiab lauj. Es sawv daws saib sawv daws paub. Ces yog tias nyob rau lwm qhov es nws ho muaj zoo li no los nej ho thaij tso tuaj peb saib thiab. No mas nws muaj ob qho tiag na, nws thaij daim rau qhov no, nws thaij daim nyob rau qhov puag tom peb hais tias lub laj tsua ntuj no na, ces kuv los kuv tseem tsis tau muaj sij hawm mus nrhiav thiab mus saib qhov tod saib nws zoo li cas thiab. Tiam sis yog muaj sij hawm lawm no ces kuv tseem yuav mus thaij qhov tod tso rau peb sawv daws tau saib thiab tias nws zoo li cas. Vim yog zeb thiab tsua ces muaj ntau na, muaj ntau tshaj plaws li tiam sis mas nws yeej tsis muaj ib qho zoo li qhov no, ho qhov tod los nws yeej tsis muaj ib qho zoo li qhov tod thiab, nws yeej tsis muaj lub yam ntxwv es muaj ib daim duab no. Tsua thiab zeb mas nws yeej txaij na, nws yeej txaij ntau tiam sis nws tsis muaj qhov zoo li qhov no. Txawm nws txaij los nws txaij lwm yam lawm, nws tsis muaj qhov uas muaj daim duab no. Ces cov saib ces yuav thuam thiab yuav hais li cas los muaj, tiam sis yog cov thuam thiab cov saib ntawd ces twb yog lawv tsis pom xwb na. Yog lawv pom no ces tej zaum lawv yuav thuam los tseem tsawg, ho lawv tsis thuam no los nws haj yam zoo xwb mas. Yog tias thuam no los haj yam zoo rau qhov tias yus tsis pom ces yeej tau thuam mas. Ces caw peb los saib uas li no, yog tias leej twg paub keeb kwm txog uas nkauj ntsuab thiab nraug nas lawv no los ces nej ho piav es peb sawv daws ho mloog es thiaj paub txog nkauj ntsuab nraug nas lub keeb kwm yog mus li cas li cas. Nws yog dab neeg xwb tiam sis mas yuav yog nej cov uas tseem taug tau tuav tau es hnov cov laus piav hais dab neeg rau nej ces nej thiaj paub. Ho peb cov no ces tsuas yog piav piav tiam sis cov laus kuj tsis nyob tag lawm ces poob tag lawm ces peb tsis muaj neeg piav rau peb ces peb tsis nco tau lawm na, ces kuj tsis paub tias nws yog li cas ces kuj tsis pom qab hais rau sawv daws mloog. Tiam sis mas yog raws li cov laus hais ces yog thaum ub es ntuj tsim teb xeeb, ntuj tsim teb raug es nkawd ua neej nyob sib sib hlub tiam sis mas xyov yog tus twg tuaj muab nkawd caum tua los sis yog li cas nkawd thiaj tau khiav los thiab yog raws li lawv hais me ntsis no uas tsis nco qab zoo lawm tiam sis mas yog tias dej dag nyab thiab yog leej twg muab nkawd caum tua es nkawd thiaj tau khiav tawm lub ntiaj teb mus rau lwm qhov no na ces los txog qhov no ces nkawd thiaj los yeem ib daim duab. Cov laus mas hais tias yeem no, yeem ib daim duab tseg cia rau phab tsua no nrog tus aub no, ces thaum nkawd ya qhov no mus rau lwm qhov ces tus aub caum tsis tau lawm ces tus aub thiaj nyob qhov no tsa ntswg uv no na. Ces tshuav qhov tod ces lwm hnub muaj sij hawm no ces kuv mam li mus nrhiav qhov tod thaij daim duab tod rau peb saib thiab kom sawv daws pom. Tus paub los muab coj mus piav, tus tsis paub no los ho tig pob ntseg los mloog lwm tus txawj es piav rau peb mloog na. Li no xwb sib ntsib dua, piav ntau los sawv daws yuav tsis mloog, sawv daws yuav tau sib ceg thiab na. Li no bye bye. Tos kuv hais rau peb txhua leej txhua tus nyob rau hauv lub qab ntuj khwb no, kuv yeej hais rau peb hais tias txhua txhua haiv neeg nyob rau txhua lub teb chaws, ces cov neeg uas txom nyem tshaj plaws no ces yog peb cov Hmoob nyob rau sab Nyab Laj na. Nyob rau daim av Nyab Laj no ces peb yog cov uas txom nyem tshaj plaws, txom nyem, hais kiag tias txom nyem thib ib no los mas yog txom nyem uas tshaj lwm haiv uas tau mus nyob rau lwm lub teb chaws ces peb cov tib neeg Hmoob ces peb nyob lub teb chaws zoo li no na. Nyob toj siab nkaus nkaus xwb na, peb tsis muaj ib tug Hmoob mus nyob rau nram nroog. Cov nyob rau hauv nroog no ces yog cov uas ua laj ua kam ua hauj lwm rau nom tswv Nyab Laj ces thiaj li mus nyob nram nroog xwb na. Feem ntau ces peb nyob pem toj siab, tej nyuag toj roob, tej nyuag nkiav zeb zoo li uas ntawm sawv daws qhov muag pom no xwb. Ces peb tej teb ces yeej tsis muaj ib daim zoo ua li, pob zeb nkaus nkaus xwb na. Toj heev luaj uas nws dhau plaws rau puag pem tej nyuag taw zoov, tej nyuag taw roob no, coj los cog qoob cog loo cog pob kws. Ib xyoos kuj sau tsis tau pes tsawg na, sau tau nyuag me me xwb twb tsis txaus noj thiab. Muaj qee tus los tseem tau tshaib plab. Txaus tu siab kawg nkaus. Tos kuv hais tias peb Hmoob tsis vam meej. Ib txhia mas kuj tsis paub txog, kuj xav hais tias ntshai sawv daws ua leej tib neeg nyob ces kuj tau zoo ib yam no, tiam sis ib txhia tau zoo los kuj tseem muaj lawm no na. Ces tej nyuag qhov me me, yog muaj av me ntsis no ces kawg luaj nto plaws saum roob lawm thiab. Tsuas yog hais tias cog tau tsob nyuag puas pob kws ces kawg luaj nto plaws saum ntsis roob. Ces Hmoob tej teb ces yeej tsis muaj ib daim tiaj tiaj zoo zoo li uas kuv saib nyob rau sab teb chaws Amelikas thiab teb chaws Los Tsuas lossis lwm qhov na. Fab Kis mas kuv kuj saib pom lawm tiam sis zoo nkaus li lawv muaj zoo av na, av kuj tiaj thiab xwb. Teb chaws Fab Kis, teb chaws Amelikas mas teb chaws uas av tiaj tshaj plaws, uas lawv muaj ntau av coj los ua noj ua haus na, thiab uas nyob rau teb chaws Ub, Ub lossis li cas mas lawv muaj tiaj tiaj, lawv cog tej niag tiaj txiv tsawb xwb na, lawv tej kev khiav mas kev pua yas, kev xi mas na, tiaj ntees xwb. Mus liaj mus teb lawv tsav tsheb loj nkaus xwb na, peb cov no ces tsav tsheb cav nce toj nqis hav, txoj nyuag kev me me luaj poj niam daim nyuag sev sia ntawm xub ntiag xwb. Mas yog tsav keej keej thiab tsis keej ces yeej kawg ya qab ke xwb na. Mus ub mus no xwb, yog cov kev no ces txhob haus cawv haus npias na, haus cawv haus npias mas yeej mus tsis tau ib zaug li na. Tej nyuag txoj me me aiv li no lem ub lem no nkag pem tej no rau tom tej nyuag qhov zeb no lawm xwb. Tom kuv qab no los zoo ib yam nkaus thiab xwb. No na, txoj nyuag me me li no lem hlees tom tej no rau nram tej lawm xwb. Pob zeb li pob zeb. Ces ib txhia tias tsis paub lub neej vam meej no na, ces lub neej vam meej ces yog nyob li Amelikas na. Ces lwm lub teb chaws kuv tsis paub tiam sis Amelikas ces cov nyob teb chaws Amelikas na, koj tsis khwv li los Amelikas yeej muaj Amelikas nyiaj xa tuaj rau koj noj, es kom koj tsis tuag tshaib. Ces qhov no ces peb lub teb chaws peb nyob ces tsis muaj na. Koj tsis khwv tiag ces koj yeej tsis tau noj xwb, koj tsis khwv ces koj yeej tsis muaj. Tiam sis luag cov tib neeg es tau kuv tias vam meej na, luag mus nyob rau lub teb chaws es txawm luag tsis khwv los nws muaj nws tus khwv rau luag noj, luag yeej tsis poob liaj poob hws, luag yeej tau noj. Tsuav luag hais tias kuv yog tib neeg nyob lub teb chaws no no ces luag yeej muaj noj muaj haus tsis zoo li peb. Ces yog tias tus es luag ntshaw lub neej muaj nyiaj txiag nplua nuj no ces luag mus khwv, mus ua hauj lwm nyob rau Hmoob Nyab Laj ces hu ua koom tis na, ho cov uas nyob rau teb chaws Amelikas nyob lwm lub ces lawv hu ua npus lis xav. Ces lawv mus khwv li no ces lawv lub neej yeej muaj nyiaj na. Lawv khwv hauj lwm hauv vaj hauv tsev sib tshaj peb na, lawv tsis mus ua liaj ua teb lawv tseem tau noj qab tshaj. Caij zoo tsheb os, peb cov no mas khwv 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 fws mas khawm nkaus qab puab tsaig ho nyuag me ntsev nyuag me roj mas tawm kum yuav ntsej muag mas kub nyiab tag zoo li tej niag pob zeb no, tej tug niag dub nciab zoo nkaus niag phub xwb los tseem tshaib plab thiab. Ces hais li no xwb na, sawv daws tsav cem kuv thiab. Lub sij hawm no tib neeg los kuj ua teb tag lawm na, ces cov txiv pos daj los tab tom siav siav zoo li qhov uas sawv daws pom no. Siav daj vog lawm na. Ub, qab thiab, qaub thiab. Siav siav lawm na. Tsis muaj dab tsi li, mus saib pob zeb pob tsuas los txog ntawm no ces los pom tseem tab tom siav li na. De ob lub noj rau. Ub, qaub tiag. Ob peb tsob li na. Mus saj tsob tom no saib puas qab tso. Tib neeg nyob thoob ntuj ces yeej paub cov nyuag txiv pos daj no los xyov twb muaj ib txhia tsis paub thiab. Ub, tsob no qaub dhau lawm. Tsob no ces tsis qab dab. Saib tsob pem ntej no thiab. Ua yog, cov no mas lub sij hawm siav siav muaj nyuag me diab tus ub tus no los noj thiab. Tau no na, siav siav thiab na. Saib saib, tsob no mas qab me thiab. Qaub kuj qaub, qab kuj qab. Li no xwb, tsis muaj qab hau. Lam thaij sawv daws saib hais tias lub caij txiv pos siav siav no ces peb Hmoob lub neej yuav rov qab pib cog pob kws lawm. Tsis ntev cov txiv pos no dua xwb ces pob kws yuav tuaj zom zaws na. Yog ntuj los nag rau lub plaub hlis no ces sawv daws yuav tau mus khwv liaj khwv teb cog pob kws. Chim no yuav tsaus ntuj lawm thiab ces tej nyuag me toj roob hauv pes no mas auv niab lawm puag tim qab ntug xwb lauj.